Meetna'o University yagoona diire boono kechito igub taato halli beet shuune mallon qaawona boono gooron barbare nuushe na'ona miixeta ciino doyetone. Katine natna'oye hach wotta Universityche diire kechi beet doyechina'och taate shuunon danoch mallo ooget xebboona. Sheexoona University yagoye gub boono gudoch beet gaannon gaachona boono shiye beshe'i bareena ocho beddi beet gaawe qallechona beelle gurmashina beeto tuneta boono haddo giishechone. Ebin shaahe gurmaashena'o gubbich gumo beetna'ona bareena'on echecho tuniyoye besheta gutte baatona neexo amshaho gaata bekki beetna'one. Hanach no qannona Xalle dubbiyoch hamona ikke gurmaashona yeshet qihooni toshich qayyeho, noonna tookke tunebot. Gurmaasho Taagaay Gebre Mikaa'el getteh. Bi beemo Xalle dubbiyo Shaaddi xuggoche. 2013 maare natoch Arba Minci Universityche mechanical engineeringoona 3.5ye dambe daachona diiret doyechone. Tunebani Universityche diire'i taate shuunon quyanon bi kechi ashi budo baado beyaye getona arichi dabbona quyon ikkabad biduufo gette. Bi diiret yachich bi gooron michaanon ariyoon biich immiti Universityn galletebe bi shiijjet kitaamtoch wottoona bi kechi ashi budon taatona gaache'i uumiyoch giite. Meetna'o Universityche diire boono kechimmona taate shuunon quyehet. Boono muccemmona ippeheet. Tuneban gurmaasho Taagaay bi kitaamtoch beet gaannon taatona gaachoyich maaco kuxxi shuunoch bi giito natna'on haddiite. Gurmaasho Universityich bi yagit goorena'o daggoch bi hoxet ikke mooyo beete iye. Ebiyo bi doyit kitaamte showo xaqqona qaco tunoye beshe goye shuunoch mashamano bi tuneta gabeetoye dambe daacho dane beeto tuno biin gorganikkite. Ebichi sheexoona wotta bi shiijjet kitaamto ye'oona goye shuunoch amoonona iritiyaano tuneta showo baado qeyi beeto tuno biin aynikkite. Ebina bi aynoon shuunoch wochit eb gurmaasho bi kechi ashena'o budoch buno, muuzo, avokaado, goore machi shiijje shuuno, baakke shiijjo, ebommono ande aalle tommoch beet daadde bechena'on uumibe danehe. Gurmaasho bi diiret doye shaahona taate shuunon qaawanon goye shuunoch bi geemmoch amo tunihan? Shuuno ta qayyeto ikkino ta tamarit akkababoone. Ta tamarit akkababo tatsino yaasaddire. Ye muuzo, ya, muuzo ta cino moona ta organikiyo kichi wodde kallo, beqa, ta qello maayindo. E moon ta akkababo ta beshi gaata at least wodde mooda no shuuno mallo qaawoche. Ya, no shoye beet huneetaw, shuune and ta shuuno gaata ta qellon gaache ta daggafiyem. Ta akkababoch bedo akkaach, ta maahiberesebo, ta beetesebooch daggafo akkaach. Mikniyaatum beet moo cinna nuro beete, ekonomi erto beete, hagerachin no shoye bi beet katon cinmona wodde ta no wodde arooch daamach gin yibelt more ta nanetawu ta tamarit akkababoona. Beqa ebi ta ta ciinet moon ta showa ta beshi gaata wodde beqa ishi ko showa ta qoyi mengistino ta yo liyona taqexxeremo getona wasane damoozo taqexxeremo aro ta inkuwan beetesebo qayna akkababo qayna taanona daggafaachin moone ane ta shalliga beeto. Ebich beqa ta ciinet akkababo, ashi akkababo ta ciineton ta akkababo beshiye ta akkababoch lewux tere gaata oogetach malloni ya, wodde ici wexxaato, tamari wexxaatocho maasayo tune'i boonshin at least wodda yaan taano ta hammet aqxaaccawoona boono hammemooch aqxaaccawo bekkiyooch. Hane, eb gurmaashona tookka no geddet yagoona doyo geto taate shuunon quyo geto toonone iye. Tamaro geto wanna mooyo bi ciintoon, bi tamaritoon, bi aritoon bi akkababo beshiyo, bi ariyoon bi safare bi gubooch beshi immi ariyo shaddoone shalligoona. Inich yaw biche yaw ta cinna beeto anaanasoone, anaanaso biche amarrit, bare mooyo bunoono biche beet, muuzoono biche beet. እቢ አሞቼ ታ ጪን የወጣቶ ሹኔ ማሎ ቀቼሞቼ ሹናሎ ወጣቶ ሹኖ ጌሞቼ ተማሪ ጪቺ ሹኖ ሙጬ ኮቴ ቤት ናኦ። ታ አንድ ተማራ ጪቻ መንግስቴ ኮሾ ቃዋኖን ሹኔቶሞቼ ዋ ልማቴቶሞቼ ታ ጌቶ ታ ተማርቶ ግን ግብርኖቶኖን። ኢንጂነሪንግ ፊልዶን ታ ተማርቶ ተማራ ዋ ያ ተማሮ አብ ኖን ተማርቦን ኖ ሹኖ ጋናቼ ገደባቼ ባያቼ ዋና ዋሞን ተማሮ ገቶ አሪዮ ጋቼ አሪዮን ጋምቾቼ ኖ ሻልጋቤ ኖ ሻልጎን ጋምቺ ሻዎች ወይም ኖ ቃውትሞን ሹኖቼ ኖ ተማሮ ቃዊ ቤቶ ቱነባኒ ያ ተማሪ ማሎ ቀቻኖን ወይም ቦኖ አካባቢ ኤርቶና ወይም አሪዬ ሙጮና ሹናሎ ኮቴ ቤ ቡሺሼናኦች አቲ ማሎ ቀቼ ሙታኒያ ሻልጋኔ። ሁለት ደግሞ ጉትኖ ደግሞ ታ ተማሪት አካባቢዎች ቤት አካባቦ ህኖ ሞቶኖን። ጣቆና ሸሆና ቤቶ ቱነባኒ ኖቾን ታ ጪና ሞና ኖቾ ዱፋ እንኳን ሸግም ጣሆነ ጪና ቤት አረንጓዴ ሆነ ሞጮ ጭካ ጭኪ ዱፈ እገታ ጮለ በጣ ሆነ። ኦክ ታ ተማሪት አካባቢ ግን አሞነ ወደ መስኖ ገታ ትራክተሮና ጎቺ ቡደሞ ሹነታ ሹነትና ነብከቺ ቤቶ ሂኒች ግን ተላፋ ጊሸቼ ደዋ በችት በቃ ምርቶሚ ያማርተ ገቶነ ግታም ሆነ ታ አእምሮ ቤቷ አሮ ታ ተማሪ ቤቷ አትሊስት ሞን ታ ሾዎች ታ በሽጋታ ታ አካቡ ታ በሽጋታ ታ አካቡን ለወጥዮ። ጉትኖ ደግሞ ወጣቶቾ ማህበረሰቦቾ ሹኔ ማሎ ቀችዮ ያን ሹኖ ታ ጌቶ። እብ ሹኖች ሻልጎኖ ቱነባ በርባሬ ጋቶና ቢን ደጊ ቤት ኩጥናኦ ቤቶ ቱኖን ገቲ። ሻልጎና ወረዴ ቢሮ ሁሌኖና ጋለታን ያው በሺያች ፋይናንሶና ምናምን ያው ታናኔ ታ ሹና ቤቶ እቢ ታ ዳነሞና አሮን ወቻ ታ ሹና ጋቻ ቤቶ ሻልጎ አሞ በሾና ግጆና አሞ ወይና ሻልጎ በሻ ሻልጎሚ ኩጴ በይ ቤቶኖ ነይ ቤ ታን ኩጲ ቤትና ቦንሽን ወዲያ ቦንሽን ኦግሻ ጋለቶ። ጉብኮ ታ ጉብ ዎተሞ አሎ ሹና ያማሪት እኔ ቾ ማሳዮ በኪት መነሾ በኪት ታን አንድ እቢ ጉባሚ መንግስቴ ሹኖ ሹነ ሞታ ነገቶች አቅሞ ታች አለ ምክንያቱም እብ ጪና ታ ለጋታ አሎነ በቃ ታ ቦንሽ ዱፓቻ ጉዳ ታ ገት ጋታ ሰላም ወማች አንድ ሙዞ አንድ በቃ ህኒች ዋሆ ደሻሞ ግዞ አለ ከተሞቹ ሀማ ሻሸ ዳዩ ታ ኮተ ጋታ ሙሎ የሻቸ እብች ያው ታ ዳነጋ ሀኬ ጋታ እንደው መንግስቶ ቢች ቤቶቼ እኔ አሁን አሾ ቢች ቤቶቼ ቢሚ ቤቶ እቢን ጪና ቤት አሁን ያሮ ወደ ያሮነ ቤቶ ቢች እቢ ጋምን ኤሪዮ ዳነጋታ እቢን ሳፋፋያ ታ ይሎቾ ወጣቶች ማሎ ቀቻ ቤቴ። ታን ታ ደጊ ቤት ና ቡሺሼና ቤት አንድ ቦኖቾ ሹኖትነትና አሬና አውቾ ማሎ ቀቻ አንቁላ ታ ሹኖዬና ወይ ኢከ ሞኦኖ ታ ሹኖዬና ጋምኒ ማሎ ቀቺ ቦኖቾ ማሎ ቀቺ ታቾ ያቺሽ ጋቤ ሹኖ ታ ጌሞች ያው ሰፋ ጋምን ቦቶን መንግስቶ መቻቻ ይሞጋታ ታዳሲ። ዶዪ ቤት ዶይችናኦ ቱነ ቤት ዲሬትናኦ ታቴ ሹኖን ቁያኖን ቦኖ ቀል ሹኖች ቦኖ ጊሞጋታ ዳቸቾ ቱነየቴ እየ ጉርማሾ ታጋይ። ተማሮ ገቶ ቀጠሬ ሹኖ ጋጅቶኖ ቀጠሬ ሹነባናኔ አሞኖ ደሞ አሎን መንግስቶን እርቲዮ ኖቾ እርቲዮ መጨረሾች ናም ሆነ ጭንቀቶነ ወይም ግን አካባቦ ቦኖች መቻቸቶን ጠቀሜ። ታች አንድ የሪ ጋለተባ ታቾ ጭነ ቡኖ ቤተ ሙዞ ቤተ ጉብ ጊዜ ጊዜ ወጥ ጉብ ታዬ በሻ ታ ቤተሰቦቾ ተረፊዮ አካባቦቾኖ አካባቦኖ ጨኪዮ ሀኪዮ ቦኖ አካባቦ መቻቸቶን ጠቀሜ ማጮ ኩጢ ማጮ ኩጦ ቃቢ ምክንያቱም አሞ በነ ቻሌንጆ ቤት ቆዶቻ ማጮ ኩጢ ሹኔ ቦኖ ሽገት ጋታ እጥፎ ዳነሄተ እንደውም ብዙ እጥፎ ወደ እጥፎ ዳነሄተ። አንድ አሞ ጋሪ አንድ ኖ ሾዬ ቃበ ቤታ አሞነ ሹኖ ማሎ ቀቺ ወደ ሹኖ ወጥቷን ሹኖ ቁየ ኮቶ ገቶ አይክ ኖ ጊዜ ምጮነ ኖ ጊዜ ምጭ ከናቶ ገቶ ኖች ወደ ቻሌንጆነ ይከናቶ ምጭን አሞነ እድሞ ሀሚን የበት ወጣትነቶ ደግሞ በሸጋት ወተዳንያኖን ኡፈታ ጮም አሮን ጋብቺ ጠቀመ አካባቢ ማቻቻ አንታ ወደ ፓኬጆኖሞ ሹና በት ጉብች ተሾኖሞ በት እርባቶ ያማሪ ሞታና በት ደለቦ ያማሪ ሞታና በት ምክንያቱም ኤሪያ አሁን ለሱ አሮች ቱኔም ኤሪዮን ታ በት ቦኖ አንድ ታቾሞ ወዶ ቡ ቃጅሞ ጋቶና ባኮ ሹነ ቦኖ ገትጋታ በርባሬሞ አንድ አናናሶ ብችት አንድ ቦኖ አካባቢ በቃ ዳናሞ ሽንኩርቶ አማርቶ ሽንኩርቶ ነጨ ርቅሾ ካሮት አሞ ዳደ ቢችና ቦኖ ቢች ጋታ ተጠቃሚናኦነ ገቶነ። አሞች ጊሸቸ ግዞነ ቦኖ እርቴሞ ከጃገኖና ከጃገኖ ጉብ ቦኖሺ አሞ ሹኔ ቁዮቼ መንግስቴ ክሾ አሽ ክሾ ቁዮነ። ቦኖቾን ጠቃሚ ማማሪዬቴ ገቶነ እብች ቦኖሽ አካቡ ማቻቻ የቶን ጠቃሚዬ ቦኖ ተማሪቶን ወደ ተግባሮች ወቺ ሹኔ ማሎ ቦኖ ቀችሞጋታ ታዳሲ። ደንባኖ ቲጅቶሞን ጉርማሾ ሹኖች ቢ ጊቶ ኢከ ጋቶናባች ቱኒያኖን ኡቢን ትቀት ካቶናነ ቦቺቼ ቡኔ የዮ ኢኮነ። No showooch ooge malloo ciinna shuunee beshuu no bunoone. No showoochin alfo beshee alam gabiyooch hammi, agatee gabiyooch hammi, wodde wuch gijoon deewi nooch malloo immi beeti moone. Arooch tunebaani aroo kettooto noone hin aree xuchi namoona aree mooceree bechoona. Mooceree bechoo dagmo no showooch ciinna beeti ashisho beeti lawuxo inde caalliyooch amoon mooceree bechoo no qaabi beqoodooch yaa no xeqilaay ministeer no boogitoona arenguwaade ashaaroo bechee gizooch muuzoo naa hinin bechataye toone. And gutte natoo tunete, gutte natoo tunebaani faxaan yoone kaate iniye. And misiraachoo immibiiya maaccee iinee bi tiitoona. Barekaattoona wotta maachi shiijoo, baakkee shiijoona bareena'o beetoo tunoon biriihe. Okkebich yaw itto ciinna beetoo yelemaat tirufaat gette beeti moone. Amoona aroo maachi shiijee zemenaawi qafoo beete, baahilaawi qafoo beete. Ebiraamooch paakeejiyoone hullun xeqallaleeti moo shuunoo ta qaabe qoodooch maaxooch eeyoo tune gaata eeyoo eeyoon kaxxooche danooch. And qimmamoo gete gaata abi qimmamoo beete, daddebichoone, daddebichoo gette beetoo ebiich wodde attoone. Qimmamoo tune gaata amooche gannoo bi and no indiina'o bushiishoon boono biiye gaata attoone dishiish kosharatoo beete, no baahiloone bi inna ejjoocha moogi xeqqamiheete inna mulluu noona paakeejiyoone tuneti shuunoon shuunoo ta qaabiti qoodooche tunebaani emmiitaa emmiitina'o naabu gette beeti kocoone. Boono amooche boono shalligiti projektoo beete gubbich okke caaniihe faabirikooch amoo daammi gaammini malloo boono qacee mooshu noone getti iinee boono meetoona abokaadoone gaatoo yaa waanna nooch masaratoo inde taan shuunoo shuuni beetoo abokaadoone. No showoo dagmo arenguwaade mooshuniye, abokaadoo beetoo kabishoo ciinna woddoone. Inna ikke abokaadooche giitaa ba geti gaata keejja, gutta kuntaaloo kechi beeti gizoone. Inna woddiya gaammoo aallebaani ebiche wodde shuunoo shuune, wodde xiqimooch ta daggooch bedi kemooche baan ta shuunoo shuune shuuna be gizooch aroon texeqqaami yaagoomo beete. Baakkoo kebiche shiija beeti baakkeena'o yaw lemaat tirufaatoone. Lemaat tirufaat ebi ikke moo tuneti qoodooch arooch baakkoo shiija beeti gubbiche yaw Yeeri xiino gaata bare miichi minji shiijoo beete. Bageer baatu no yaamma yee moo ataani abe asaaba beeti tuneba baakkooch no daana bexaam hoone. Ikkinoo meenoo daana hoon baakkee meenoo, guttinoo gabaxxoo, gabaxxoo amu gaar and no gizooch gabaxxoo axxoo tune bexaam hoone shuunee malloo aalli qoodooch shuunee beeti ashiwo aalli qoodooch taan shuune gaata taanoo wexxaatoon getta beeti shuune beebiye areena'o taanoomikke shabaate wuche wexxaatoo inkuwaan shuunoo yaammari gaata amoone nuuroon and nuuree wiiddit noon axxit noon qannasa beetaacha be hamwaakkiyoon giishechoon hanaacheechaan no yaammari gaata yaaj gaam ine beeti biya mamu mikniyaatum malloo tuneti qoodoocha lemini dagmo caatoo ta shuuni beetoo waanna ta masaratoo. ጀርባ፣ የጀርባ አጥንት፣ እሱን ሽጬ ነው ይሄን ልማትም ሊሾ ማስደርገው፣ ሌላ እንትን የለኝም። Bare ikoonoomi mincoo aallo, faayinaansoo aallo taach caatoo kemoo. Abokaadooche and dagmo dass beeto, bunoo mirtoo yaammarete, muuzoo beete. Aroon baroon aakiwon tunebaani caatoo wodde gaammoona anshuune mootaane asaaba beete gaacoo beete gaammiche shuunee ta shuunemooch yaw shalligoo geda beeti. Gin tunebaani yaw bootee xibbatoona ta irsoo tunebeeto ebiich ke shuunoo shuunen, ebiich das yeche ciinnemoona xaa'ee shuunoo tune, wexxe shuunoo shuune gaata amoo namuuloo woddiye, shuuna namoona ciinoochu daassi. No kitaamitooch meetoona ummi bekkiyaani muuzoon bi ummi beeti hinnoo worgaanik moone. Beet xaa'oo muuzee daggooch muuzee maasoon, yaa and maasoon beeti aaf yaw giishechee tinish yaw bootaa itto ciinnemoona kuphee xaa'oone. Aaf and gedee xaa'oone, quphaamoo beeti, miinimaa mutiphee beeti xaa'oone. Inna ijaabiya maalla bi and neera iggi muuzoo gaawi beeti muuzoo becheeto, yaa, bunoona tookki arenguwaade ashaaroo gette beeti, yaw aroo baane becheeto inna and gutte natoon yechaaleta daachoo immi beete getimoone. Itto ciinna beetoo immi beete, ebi aaf immitoo beete, andoo bulla ciinna beete, yaw bulla mirtoo daachoo immoo yaammarete. Damba Godee akkaabaabi beeti uuxoo gette beetoo waanna masaratoo daa Kafi showooch masaratoo qoccoone. Qocco aallegaata beemo kebaadoone. ምክንያቱም baaremo and gaasho kame begeti gaata, baaremo kame xaqamiwoch iqooqaa bee, woddemo beeti no baan qocco no baahile maayoone ikkino, guttino ደግሞ no shuunooch indo nooch gabe iqo immi bee qodooch giido immi. Ebish qodooch yaa qocco no becha, muuzo no niichina beeti yaw aranguwaadootne, aranguwaade ashaarooti xiqimu muyamma te shalliga beeti. Xallee Dubbeen deqeejjishino booqoodo. Shooyitoommooch beeti gaannoon aabichi gaachoo hakkeemo gaata gurmaasho Taagaay bekkiyoone iyoona. Gurmaasho Taagaay ichi budooch, Xallee Dubbiyooch, Shaaddi xuggooch no danemmona. Yaw ebi gurmaasho shuunee beeti indi inde shuunena'o, and gizooch aabichi showeetoommooch nooch beeti gaanno oogo showoone, showeetoommooch umiye shuunoon shuunoona shaaddiyo hakkiihe beeti, wodde wocheena'on beshiihe. Taagaay wodde shuuneena'on, wodde wocheena'on nooch beshi beeti kaame gurmaashoone. Ebiiche kottiiqqee እንግዲህ dico no hinin Xallee akaabooch tonoone woddoona bi diccito. Addis Ababa akaabooche biiche doyoon bi doyito. Are gubbe Arba Minch University giqqiniye engineering muyoona maraqe biito. Maraqe biitooye gubbiye bi beetesebeeno'on yooyoonoona shaayaano arooch kotebe chiiqqiniye duwaato. Arooch beeti sine midaaroona showe toometi, showe gaache yaaweena'on bi ciinnitoon, ta showooch shakkiyo ta qaawiihe geti hinnoonaane, Xallee Dubbiyooch, Shaaddi xuggooch bi beetesebe budooch ebi shuuno shuune bi beeto, yaw. Ebi showo biich taatoona daneto tonoone, no immeto tonoone, enterprise-oona daneto tonoone, yaw, beetesebe maasooch, bi beetesebe budooch, bi aaf beeta bi abbiichi budooch, indeeno'on yechi maneeno'on yechi and bijoona bee shuunoone bekke beeto. Gurmaasho Dubbee daggooch miiti goye shuuneena'on shuunoona arichato tunoono gettitoone. Wodde shuuneena'och aafe kecheeta ariyaachone, ariyaacho bedda nage ane no cegga beeto. Mocere beche shuuraarikkee xoobo geddaa no kindimoona, mocere beche shuunooch shiichi iibaari oppo iiji, hinich beeti gurmaasheena'on shuune shaddiye yaawoon boono ariyamooch beddaa tuniiqqina. Xuggi raggooch beeti gurmaasheena'on iibaari shuunooch gaddoono modeloone nooch. Arooye maach and ebino gudda chiinna bi heecheti shuuneena'on kichoona 5 hektaaro tuneti beetesebe budooch bi shuunemmona. Yaw degooch no heerachaa beeti mooyo beete shalligoona degoon qaawiyoon. Ebomo shaggi kuppiyoona degoon qaawiyoon. Yaw hini guttanaati akaabaabiyooch bi bechiti muuzo ebi shaahoon gaawe biya ciinnatoon. Avokaado mirtoon guudoona gaawuchi bechi biya ciinnatoon. Ananaase mirtoona yaw nook naamitooch woddi gabinoona doyaanoon. Ananaase shuuneena'on and hini ayyere hinnoona, hini showe koto, ananaase umiyooch gaaweto bi tunoon bekkiite, gaawe mirto, mirtaama bi tunoono. Ye itinoon beddaha ciinna, noyiti hinneena'o beetete. Arooye maach andootta, Lemaat Turufaati ano beeti projectoono, degiyo ta qaawiihe. Aroocho taachi heenoon keyo ta qaawiihe. Muuzoon bechoona, bunoon bechoona baach beemo ta qaawiyaacheqqina katine goorooch gallaame shalligo biichoon bi giddiiti xephoona, Xallee Dubbiye goye koore kexooche geeti degoona dego, ariyechina'ochi degoona, ukireena'ochi degoona, yaw no ciinnetoommon, gendoona bi kottiti mooyina'o beetete, baakkoona bi kottiti baakke shiijoona bi kottiti shuuneena'o beetete, daakkoona, manne umiyoona bi kottiti shuuneena'o beetete. Dubbeen deqeejjishino daakkoona. Gurmaasho Taagaay ta shuuniyaache bi ii beeti shuuno aalla iyoone. Gurmaasho biich beeti showoon ciichoona daakke showoon echo giddiito bi tunemmona aabicho qaam wochoona degoona icheemmo tunoono shalligichitoona. Taagaay ta shuuniyaache bi ami beeti ikka yameeno aalleena'one yaw. Daadde becheena'o, kefoomi mooyina'o, geexa geexeena'o, unne Kafe shiishooche wee Kafecho bechi gaache beeti ciinnechi mooyina'on beddaha bechi, woddiino kitaamitooch doyaano hinnoona caatoon beddaha bechi beeti. ስለዚህ Taagaay gurmaasheena'och araayoone ane no shalliga beeto. Ebi showo ta aaf bi kechemooch and bekke beeti iritena'o beeti, tawosane iritena'o. Biich beeti shoween no ciinneto mi ciichite. Yaw ittosh biliyo ciinnitoote laayinee desh qaxeresh qaach wusaanet bunoo beete. Hunde tagetteti uuchee hektaaree budoo iboo mishoona ciichite. And daakkee showoon qaawee noo beeti bi waaneena'ocho noon geddeete, biyaans koceeti noona qelloona inkwaan taadaanoo qeyi gaata, koceeti diiddaaroona showoo daanaqqaata immo gaata. Hin shuunoo hin bootoon ciichit, hin ciichit Taagetoo wotta baroocho besha daakkee shuunoon shuunoo taa qaawihee beeti shalligee noon geddiite. Aroonoo deshinich beeti xuggee mangistoona tookkii booyoona yigebaañal ooche netsaatunneti shoohee noo aabish daanee amee noona kociyoone beeti mooyina'on prosessoonoo geddaa beeti mooyina'o beeteete. Mikniyaatum yaw shuunee shaddiyoon bi doji beeti qoodooch bushoo gaminoo bi qaawihe, dicoo bi qaawihe. Meeti gurmaashena'o dubbee daggooch beetoo tunoon gettiti dubbee indee qejjechinoo. Ebi gurmaashena'o boono doyitoomona shuunii hallooch boono qiicca mogaata itoona. Wodde gurmaashena'o no dubbiyooch aafichoye bariiti hinnoona doyiteete. Getteetoomon diplomooche, leveloona COC awuddooch beddaayechiti wodde haddechi bushiishena'o noona beeteete. Yaw diplomoona doyee beeti doyoo, TVT getoone, teknikna muye timirto ii beetoone. Yaw muye timirto beeti teknikoona muyoon shaddiyoo getoone, teknikna muya gettee beetoona doyitina'o beeteete. Are gubbotta digrii daqqooch beddaha beddii doyitina'o beeteete. And la bulliyoona wocee waaqii shuunoo taachiche bee beeti, taatee shuunoon echee hinnooniye noo iibiya beetoo biirooch kotaa. Silezih injiner Taagayi waanee noon beeti gurmaashena'o doyoon shinqaawihe, and beeti medebena'o, and beeti aaqimee hinnoo, ikonomii hinnoo, addise shuunechoon taajooch wodde giddoo mi motoona illa giddoo maachee bi beetoo, ballooche bi kishoonoo barbarii bi beeti qoodooche xuretoo kechii beeti ashi haddoona shuunoo taa qaawihee waa beeti haddoona daggooch beeti barbaritino hayiloona gaminoone, hayiloona gaminoone. No bushiishena'o, no kitamitooch beeti doyiti gurmaashena'o. Illa Taagayi showoo maacenatoonone, ebin bi shaddito. Taagayich bare dego bariito imenatoonone, ebi shuunon bi shuuneto. Bi beetesebo kishooch beeti showooche uumiyoona bi iiqqoo daagitoomon danemmo gaato na taatee shuunon daneree noo immaahana. Bi beetesebo budooch bechemmi becheena'on, shuunemmi shuuneena'on, faxaree shuuneena'on shuunoona gurmaashoo biin shaddoo bi qaawihe. Shaddoo bi hakkimi no beetan, Taagayi biichooche besheqqi no gudda ciinnetoye beshetana gabiyooch giddiyoo bi kottiti mirteenoo beeteete. Bekketoomon bunoon gabiyooch giddiyoo kottite. Muuzoon gabiyooch giddiyoo kottite. Andu hini yeramba Taagayi kuxiyaane gamiyoon bi qelloona taatoon quyaanoon danoo kottite. Ebi shuuneena'on wotta bare gurmaashena'o shuuna no getega, noon hoo kishooch beeti showooche guttee hangooch no shuunega, aalla koceetina'ona tune gaata, kociyano geddetina'ona tune gaata, kociyoon gaminona bekkee beeto. Kocoona waati daachoo emirikki motoonone. Shappeenoo aroo beeteete. Aroon yeshiresh no kociitina'o tuneba kociyaanena'o shoyitoomo shuuna no getega shaddee hoonee beetoon. Yaw wondoo woddooti shoo gettitoomon moceree qaddachi bechiyaha, shuuniyaha, gochaha shakkexee beeti awi showoon tiqqaani noo beeto shoyitoomooch boono shuunee shaddee gaata, bulliyoona aafoomo hakkiye. Ebino Taagayi waanee tamokiroona shoddaami beddee beeti moota waan beeti goodooch. Oogetino dabbechino hanachino qannoon ebich toocabi doyi direyoona taatee shuunoon quyoona baach boono qelloona kechi ashoon xuuci beeti gurmaashena'o ebich keyoon boono doyiti ariyoon qelli shuunooch wochoona boono shichoo tuneba bareena'och shuunee malle halloo qaawihe immo hanachino addi wochoon dabmooch bare qannoona noo daniyaha, gallame yagu.